Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha kampu jináziu Dili, hodi akompaña jogu desportivu CPLP modalidade basketeból ne'ebé ohin termina ona iha Dili. Maluk sira, atu hatene kona-ba progresu ka rezultadu husi jogu desportivu CPLP modalidade basketeból, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Prezidente Federasaun Basketeból Timor-Leste, Señór Joaquim Gusmão. Loron di'ak ba ita-boot. Boa tarde, loron di'ak. Señór, bele relata uitoan kona-ba rezultadu husi jogu de basketeból ne'ebé durante ne'e la'o no ohin finál ona iha kampu jináziu Dili. Ya, sin, obrigadu. Primeiru, ha'u hakarak agradese ba iha ita-nia governu ne'ebé mak konsege hala'o jogu CPLP nian, husi modalidade basketeból nian, husi CPLP iha ekipa feto na'in lima, ho ekipa mane na'in haat, husi nasoens lima. Angola, Mosambike, Cabo Verde, Portugal ho Timor-Leste. Rezultadu ne'ebé mak iha, ita haree katak ita hotu-hotu ohin asiste, Angola maka sai hanesan primeiru lugar ba iha jogu sira-ne'e, tantu feto komu mane. I apresia tebetebes ba iha basketeból Timor-Leste, husi Federasaun Nasionál Basketeból Timor-Leste nian, halo esforsu másimu ona ba iha hodi atende ba jogu ida-ne'e. Ida-ne'e jogu 3x3, primeiru ne'ebé maka ekipa Timor-Leste nian joga iha eventu internasionál ida. Rezultadu ita haree ona, ita presiza tan ba oin, ita hadi'a nafatin ita-ninia atleta sira, joga frekuente liu, kompetisaun barak liu, depois para ita bele kompete mós iha, pelumenus iha ASEAN nian, to'o mós ba iha internasionál. Ita haree katak jogu ne'e, Timor-Leste hanesan foin primeira vez partisipa iha jogu basketeból ne'e, maibé ita hanesan la konsege hetan rekolla medalla. Difikuldade saida maka ita enfrenta, nune'e ita labele rekolla medalla iha jogu de basketeból ba jogu desportivu CPLP? Ah, sin. Difikuldade, jogu 3x3, jogu ida ke ita foin introdús Timor-Leste, ne'e primeiru. Ita iha CPLP ne'e, ita hasoru ita-nia atleta sira ho sira-ninia altura, sira-ninia skill ne'ebé mak sei menus tebes. Tanba ne'e maka ita sei lakon ho sira ne'ebé mak mais liur. Ita hatene katak jogadór sira ne'ebé mak, atleta sira mais liur, sira ne'e mais akademia. Ita-nian ne'e, ita halo de'it selesaun ida, ba iha ita-nia estudante sira iha Dili laran ne'e, mak foin hetan ita-nia estudante na'in ualu, i depois na'in haat maka selesionadu ba reprezenta ita-nia rain. Tanba ne'e, ba oin ne'e ita presiza iha jogu barak liután, halo selesaun di'ak liután ba ita-nia ekipa. Ita foin primeira vez organiza jogu internasionál sira-ne'e. Esperiénsia saida maka ita hetan husi jogu sira-ne'e? Barak tebetebes. Barak tebetebes liu, ita presiza iha tan árbitru ne'ebé maka di'ak husi ita-nia rain nian, ita presiza iha tan treinadór, ba jogu ne'e ita la iha treinadór própriu ida ne'ebé maka lori ita-nia alin sira. Ba oin ne'e ita tenke ser treinadór ne'ebé mak sertifikadu, treinadór própriu ida, ita mós tenke ser iha árbitru sira ne'ebé mak di'ak, para ita mós bele lidera jogu, no mós treina ita-nia alin sira. Medalla barak liu rekolla husi sé, karik Angola? Angola, primeiru lugar, sira mak hetan medalla númeru 1, primeiru lugar, Angola maka domina. Sin. Tuirmai Portugal. Portugal mós. Nada. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak jogu desportivu CPLP husi modalidade basketeból ohin termina ona. Husi rezultadu jogu ne'ebé durante ne'e la'o, husi basketeból feto nian Angola mak sai hanesan primeiru lugar, no segundu lugar husi Portugal, terseiru lugar husi Mosambike. Enkuantu basketeból mane, primeiru lugar husi Angola, segundu lugar husi Cabo Verde, no terseiru lugar husi Portugal. Nune'e maluk sira, jogu desportivu basketeból, jogu CPLP ba edisaun 12 iha Timor-Leste termina ona. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.